বৃন্দাবন রাধাকুণ্ডর শ্রী শ্রী রাধামাধবজিউ মন্দির এগো আমার আস্তা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাত এহানর মন্দির আগো। এ মন্দির এগো আমার গো বুলিয়া মাততে কতি হারৌ লাগের, নুঙেই লাগের। কিন্তু এরে মন্দির এগো কিসাদিয়া অসে, কুম্বাকা অসে, কুঙ্গই হঙকরেসে, কিসাদিয়া আমার আতে আহেসে, এ কথাতা আমি হার না পাসি। আজি এ কথাতা হারপেক আহো। পুণ্ডরীকাক্ষ ইগাই কিসাদে আহেসে, ঔহান মাতি আসে। পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা ইগা আমার মন্ত্রীগ্রাম, বর্তমান শ্রীভূমি জেলার, আগে করিমগঞ্জ জেলার মাঝে আছে। প্রায় 150 বছরের পুরানা ইয়ারিহান, জনমুখে যেহান আমি শুনেছি। মানে, আমার যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আধ্যাত্মিক দিক দিয়া নিয়াম পারা গম্ভীর। বৎসরে যেসাদেউ শ্রীধাম বৃন্দাবনে আনার চেষ্টা করা। গাঙেত্ত আকখুরুম পুণ্ডরীকাক্ষ ইগার নেতৃত্বে তীর্থযাত্রী আমরা এ রাধাকুণ্ড জায়গা। কারণ 150 বছরের চেয়েও পুরানা ব্যাপার। ঔবাকা আমার রাধামাধব মন্দির এগো আমার সমাজে নাও পাসে। আনাতে আইলা, কিন্তু থাইর জাগাতে পুরী। ঔ সময় এ রাধাকুণ্ডে মেইতেই মণিপুরীর মন্দির প্রায় 78গো মেইতেই মণিপুরীর মন্দির আছে। ঔপেইত আমার বর্তমান যে বাঙালি সংখ্যা, তার চেয়েও সংখ্যা নিয়াম আছিলাতা মেইতেই মণিপুরী। যার ফলে একটি স্থানীয় মানুষ মেইতেই মণিপুরীর মাধ্যমে তানুর পরিবার চলে। বা তানু এতা যাত্রী হিসেবে তানু চললাম। এবং প্রয়োজন মনে করলা যে মেইতেই মণিপুরী ভাষা ঔহান আমার আয়ত্ত প্রায়। এবার পূজারিত্ত আরম্ভ করিয়া, যেতাকে পণ্ডিত যেতা, পাণ্ডা যেতা আছে, আপনি ধীরে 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 মেইতেই মণিপুরীর প্রভাব মানে মেইতেই মণিপুরী প্রায় পার। এবাকাও অনেক দিদি ভাই আছে মেইতেই মণিপুরী পার। আমার পূজারি গজে রাজু কৌশিক, তাও মেইতেই থানা, এবাকাও পার। এতে আমার মানুষ যেতা আইলা, পুণ্ডরীকাক্ষ আইলা, মেইতেই মণিপুরী মন্দির আগত আশ্রয় নিত। কিন্তু ঔপেই পূজারি যেতা আছে, মেইতেই মণিপুরী যেতা আছে, তাই থানা না থানা। আপনার যে তুমি বিষ্ণুপ্রিয়াতা কালিসা, তুমি নিচু জাতি। এর দৃষ্টিভঙ্গি বা এ বিচারে আলো, আমার যেতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এতারে এ রাধাকুণ্ডে মন্দিরে আশ্রয় না। হাতে নিয়াম পারা চুক্তি করিলাম। যে শ্রীধাম বৃন্দাবনে রাধাকুণ্ডে আয়া মন্দিরে আশ্রয় নিতে গাও মেইতেই মণিপুরীর দ্বারা আমি লাঞ্ছিত হইলাম। তানু এপিতে আশ্রয় না, কোনো আপত্তি নেই, রাস্তাঘাটে ঘুমজিয়া থাইতারা, কোনো বারান্দা ঘুমজিয়া থাইতারা, ঔসাদে কাটিয়া গেল। তার পিছে তানু এপেই পরিক্রমা লমকরানির পিছেদে যানার কা বুলে প্রস্তুত হইলা। ঔবাকাতে পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে মাতলা, ইগা, জিক এবাকাতে। ঔ পুণ্ডরীকাক্ষ ইগা মাতলো, মি না যিতৌ। আজি মোর বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর মানু এপেইত আয়া, শ্রীধাম বৃন্দাবনে আয়া, যেন আশ্রয় না পেয়া লাঞ্ছিত হইলা। এহান মোরতা সহ্য নয়। মি এ ধাম বৃন্দাবনে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর কা, ভবিষ্যতর কা বুলিয়া আশ্রয়স্থল আহান যত সময় মি হঙকরে নারসু, তত সময় মি করে না। তা সংকল্পহানলো তা মাতলো, তুমি যেইগা, মি থাই। লগরতা হাবি ফিরিয়া আইলা, পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা ইগা আশ্রয়হীন অবস্থান। বিভিন্ন মন্দিরর প্রাঙ্গণে থায়া থায়া মাধুকরী করে করে, রাধা রাধা বুলে বুলে, রাধারানীর নাঙহান জপে জপে এপেই আশ্রয় করিয়া থাইল, ভজন করিয়া থাইল। মাধুকরী করল, ঔ মাধুকরী তো হুকানা রুটি। কুনা গই গাইয়া খবিতা না, যেদিন পেইল দিন খেইল, না পেইল দিন নাও খেইল। এপেই এ আমার কাদাতে বনখণ্ডী মহাদেব, এতা কি জঙ্গল। এ বনখণ্ডী মহাদেবর গড় কাটার গাছে ভরপুর। ঔগোর ভিতরে গিয়া রাধানাঙহান শ্রবণ করে, স্মরণ করে করে, কীর্তন করে করে রাধারানী ডাহানি আরম্ভ করে। ভজন সাধন করে আরম্ভ করে। রাধারানী তো করুণাময়ী, করুণার প্রেমর মূর্তিমান বিগ্রহ শ্রীমতী রাধারানী। এ ভক্তেপেই রাধারানীর নাঙহান ডাহানি অপরিয়ে শ্রীধাম বৃন্দাবনে প্রভু স্থির থা নারে। যেগই রাধা রাধা বুলের, ওকে পিছনে যাও বাজাবো। কুঙ্গই মোর পরম প্রিয়া রাধারানীর নাঙহান ডাকতো, কুঙ্গ থাকবো রাধারানীর ভক্তগো। মোর ভক্ত বলে ইচ্ছা তা পূরণ করা হয়, কিন্তু তার আগে মোর রাধারানীর ভক্ত বলে ইচ্ছা আগে পূরণ করা হয়। আর এ পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা ইগার পিছে পিছে থাই প্রভু, কৃপাহান থাই। আর কৃপাহান আমি কিসাদে হারপেইলাম? তো পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা ইগা এবার তো অনাহারে তার সাথে রাধারানীর নাঙহান জপে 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 বজিয়া খাও। এ মন্দিরে বলছে গো পূজারিগো আছে। ঔ পূজারিগো ব্রজবাসীগো। তা রাতি স্বপ্নাদেশ পেইল তা, পূজারিগো। কিহান স্বপ্নাদেশহান? যে মোর পরম প্রিয় ভক্ত আজি 7 দিন অনাহারে, বনখণ্ডী মহাদেবে অনাহারে আছে। তরা করে তারে আনিয়া এপেই পূজার দায়িত্বহান। তি নিয়াম পারা বয়স হইলে, বৃদ্ধ হইলে, এবার তোর স্মরণশক্তিহানও কমিল, তোর পরবর্তী আগোতে লাগে। তি তারে আনিয়া এ দায়িত্বহান দে, তার পূজা অর্চনা চলিয়া যাবে। তোর সে আপনাদের নিয়াম পারা হারৌ হইল। এ স্বপ্নাদেশে একবার স্বয়ং রাধারানী যে পেইল, এ পেইল ঔ সময় তার ব্রজবাসী ঔ আনন্দে আত্মহারা হইল। লগে লগে লেন্টন আগো জ্বালিয়া, তা কারা এ যে বনখণ্ডী ভাবে বিসারানি আরম্ভ করে। ঔবাকা গভীর জঙ্গল গিয়া পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে গিয়া পেইলগা। কাটাইদিয়া তা পিছে তলকত পড়ে। তো তার এ ভক্তি বল, এ সাধন এহান দিয়া, ও ব্রজবাসী ওতা আহির পানি পড়ানি আরম্ভ কর। ওপে ডাহানি আরম্ভ করলো। ভজনে বসে, রাধে রাধে, এপে ডাহানিও রাধে রাধে। রাধে রাধে বুলে ডাহানি আরম্ভ করলো। যে এসে কতক্ষণ ডাক দিল বাকা, পুণ্ডরীকাক্ষ ইগা যে সমাধিগ্রস্ত প্রায়, ও সমাধিহান পায়। তো রাধারানী নাঙহান ডাকে, রাধারানী নাঙহানে যেহানে আকর্ষণ করে, তো শব্দকে এপে আকর্ষণ করে পারার মতো সামর্থ্যবান শব্দ। এ রাধে শব্দ ওই স্বয়ং কৃষ্ণরে আকর্ষণ করে। আর যেবাকা এ ব্রজবাসী ওই রাধে রাধে শব্দ যে উচ্চারণ করিয়া পুণ্ডরীকাক্ষ ইগা ডাহানি আরম্ভ করলো, আহি, এই বাবা আহি বুলিয়া আই বাবা, আই বাবা, তি আজি 7 দিন, 8 দিন ধরে অনাহারে তি এপে যে সাধনা কর, মোর রাধারানী নিয়াম পারা হিন পাসে তোর সালে। আই তি মোর লগে আই বুলিয়া পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে, ইয়েও বৈষ্ণবগো, এপে ব্রজবাসী ভক্তগো আনিয়া, রাতি নহে, তারে প্রসাদী করিল। কইয়া রাতে নাও গুঞ্জিয়া, এপে রাধারানী ও স্বপ্নাদেশ মাতালে মানে। কি রাধারানী যে মোর স্বপ্নাদেশ, মোর সেবা রাধারানী সন্তুষ্ট, মি নিয়াম বয়স বৃদ্ধ, সেবা পূজা করে নোয়ারতো, মোর দায়িত্ব তোরাং দেনা রাধারানী আদেশ করো, এ রাধারানী আদেশ এহান তি গ্রহণ কর, এ দিল গ্রহণ না হলে কি হারু না করছে। রাধারানী আদেশহান তোর সেবা পূজা রাধারানী গ্রহণ করানি মনে। পুণ্ডরীকাক্ষ ইগা লগে লগে একবার আহির পানি ডল ডলিয়া বেরিয়া ও পূজারির চরণে। এইগাই মাতে, মি কিত্তাখান না জানো। কিসারে সেবা করানি, কিসারে পূজা করানি, কিত্তাখান না জানো। আজি পেয়া কোনো মন্দিরে আপনি হমিয়া কিসারে সেবা পূজা করে? আর তি চিন্তা না করি, মি হিকাদিবো। ও ব্রজবাসী ওই লগে থইয়া পুণ্ডরীকাক্ষ ইগা হাব্বি। এসাদে ও ব্রজবাসী ওই রাধা মাধব, এ সেবা পরিপাটি করে। তার কত দিন পিছেদে, কত বছর পিছেদে, হাব্বি দায়িত্ব পুণ্ডরীকাক্ষরে দিয়া দিয়া। এ প্রথমত আমি জানবো যে জনশ্রুতি মতে, এ যে রাধা মাধবগো জয়দেব গোস্বামী পূজিত বিগ্রহ। আজি 600-700 বছর আগে, আমার মহাপ্রভুর আগেই জয়দেব গোস্বামীর আবির্ভাব। ও জয়দেব গোস্বামী যেবাকা আসিল, ও সময় জয়দেব গোস্বামী আনার আগে তার পূজিত বিগ্রহ রাধা মাধব। জয়দেব গোস্বামী মানে তো কেন্দুবিল্ব ব্রাহ্মণ। হ্যাঁ, আমি জয়দেব খান দিয়া। গীতগোবিন্দ। হ্যাঁ, গীতগোবিন্দর লেখক। দশ অবতারর যে লেখক জয়দেব। ও জয়দেব গোস্বামী বৃন্দাবন আনা মনে। তার যে পূজিত বিগ্রহ রাধা মাধব, তার মূর্তিগো নিয়াম পারা ডাঙর। ও লো আহে নোয়ারে। তাই অন্তরে নিয়াম পারা দুঃখিত। স্বপ্নাদেশ করল রাধা মাধবে, "হে জয়দেব, তি চিন্তা না করি, মি হুরকাং হইতো, মোরে তি নেনা পারতেই।" পিছেকার দিনে বিয়ান্ত উঠিয়া, স্বপ্নাদেশ পানে, বিয়ান্ত উঠিয়া দেহে তার জয়দেবে তার মূর্তি হুরকাং অছে। এবার তার ব্যাগত করিয়া বৃন্দাবনে আহে পারে। ও মূর্তিগো রাধাকুণ্ডে আনিয়া এপেই প্রতিষ্ঠা করে সেবিত বিগ্রহ রাধা মাধব। জয়দেবর পূজিত বিগ্রহ রাধা মাধব। এগো, যেহান জনশ্রুতি মতে চলিয়া আহে। আজিও জয়দেবর পূজিত বিগ্রহ এ রাধা মাধব। আর ও জয়দেবর পূজিত বিগ্রহ রাধা মাধবর সেবাহান আমার পুণ্ডরীকাক্ষ ইগাই পেইল। তার পিছনে যেবাকা এ পূজনগো দৌনার পিছনে চিন্তা করির যে মোর সমাজর কা এ সুবর্ণ সুযোগ না হারিব। আজি এপে থাইতে থাইতে এ রাধাকুণ্ড তত্ত্বহান, ভজন সাধন তত্ত্বহান, রাধারানীর মহিমাহান, বৃন্দাবনের মহিমাহান হৃদয়ে ধারণ করিয়া গেলগা আবার পাতাকা নির্বন যাবে। যে হাব্বিরে মাতানি আরম্ভ করল রাধাকুণ্ড তত্ত্বহান কিহান, রাধা মাধবর মহিমাহান কিহান, বৃন্দাবনের মহিমাহান। আনিয়া সুযোগ এড়ানো না থাকলেই হাব্বিরাংত ধান কাঠা কালেকশন করে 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 রাধা মাধবর সেবা করানি আরম্ভ করলো। ধীরে ধীরে রাধা মাধবর মন্দির সংক্রান্ত আরম্ভ করলো। এসাদে পুণ্ডরীকাক্ষ ইগাই এই রাধা মাধবর সেবার দায়িত্ব সমাজরে দিল। রাধা মাধবর মন্দির এগো সমাজে সমর্পণ করিয়া। আজি ও পরম্পরা ওহান এবাকা পেয়া চলিয়া আছে। আজি ও পরম্পরার মাধ্যমে বর্তমান যে রূপহান ধারণ করেছে, এহান একমাত্র পুণ্ডরীকাক্ষ ইগার কৃপাহান, তার ভজন সাধন সততার কৃপাহান। আজি আমি কোনোদিন পাহুরানি নাকবে পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে। এবং আমি এ রাধাতত্ত্ব হারপানি, বৃন্দাবনের মহিমাহান হারপানি কর। মহাপ্রভু কি যে মূল্যবান বস্তু আমার দিয়া গেছেগা, মঞ্জরী তত্ত্ব আমার হারপানি কর। যেদিন আমি এই মঞ্জরী তত্ত্ব আশ্রয় করি, আমি ভজন সাধনে আগ বাড়তাঙাই, আমার অন্তরে হাব্বি প্রকার কলুষতা দূরীভূত হইতই। আমি হাব্বির মধ্যে যে কৃষ্ণ প্রেম বুলতারা, রাধা প্রেম বুলতারা, এহান অন্তরে একবারে ফুটিয়া উঠতই। মি মনে করি এহান আমার পুণ্ডরীকাক্ষ ইগার ডাঙর অবদানহান। পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে শ্রদ্ধা করানি অর্থহান রাধা প্রেম এহান আয়ত্ত করানি। পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে শ্রদ্ধা করানিহান মহাপ্রভু যে দেছে আমার মঞ্জরী তত্ত্ব এহানরে আশ্রয় করানি। আর যত সময় মঞ্জরী তত্ত্বরে আশ্রয় না করতাঙাই, রাধা প্রেম এহানরে আশ্রয় না করতাঙাই, তত সময় আমি যথার্থভাবে পুণ্ডরীকাক্ষ ইগারে শ্রদ্ধা করেছি, এহান মাতে নোয়ারতাঙাই। তাই মি অনুরোধ করতো, রাধা বৃন্দাবনেত্তো মি অনুরোধ করতো, যে মহাপ্রভুর যে ডাঙর অবদানহান, বলে মঞ্জরী তত্ত্ব, গোপী ভাব, গোপী তত্ত্ব, রাধা প্রেম, এহানরে আমি আশ্রয় করি। আমি আশা করি আমার ভিতরে যত প্রকারে কলুষতা দূরীভূত হইতই এবং অন্তরে একমাত্র প্রেমহান হইতই, আমি শক্তিশালী হইতাই, সামর্থ্যবান হইতাই, অনেক অনেক সমস্যার সমাধান করিয়া এ পথ এগত, যুগল সেবার পথ এগত আগবাড়ে পারতাঙাই।